Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér svng rìò lvpat mvshv́r wa we kà go dòng taq nø shànshér svng tiq gǿí we Saint Boniface ò lvpat mvshv́r svng tá lúnshìlv́m í lónge. Germany móngdàn ò gvsa gvbà tiq pè í yà ngì we Saint Boniface nø AD 673 nǿng England móngdàn Crediton taq gv̀l yà ngà. Ang vsak 5 nǿng rvtø̀ taq angmaq chø̀m svng zaqlè wàng tuq ráì we shvrúngshú rìò mòngkà lún bǿà mèpvng ang lvpat svng gvray bvlì taq dvzaqshìlv́m nøt rvtshì yà ngì. Ang nø Nursling taq vl we Saint Benedict shvrúngshú zùng svng bong yà ngì nø weyv́ngø ni zùng øpshú tiq gǿ bø̀n we høqshaq vl yà ngì. Kàru paqzí dang taq ang nø gvzà bø̀ngshv̀ng we tiq gǿí nø Latin dvcì kàru svng gø dvtøp a rá pè gø íe. Shvrúngshúrì svng shvngøt dvtú we mòngkà bukrì mvn yà ngà. AD 718 nǿng taq nø shabín koqkv́m pè Gregory vní pè taqkèní ang svng Germany móngdàn taq dvbùshv̀ng bv̀nlì svng shø̀rshú tiq gǿ ku dvzaqshìlv́m vmíng vkang zí yà ngà. Ang taqkèní cáng noq we tóng svng gvcvt nø Gudenberg shìgùng mvdv̀mø vl we døba ò shànshér we angmaq ò shǿngrì svng gø røma yà ngà. Vsvng shvngbeí welòng nø ang svng cáng rìí dv̀m zí lú ngòe wa nø dvda mò we ínìgø ang kaq kadø gø gvcvt mvlú nò we rvt gvray dvbùshv̀ng bv̀nlì nø tiqni mvdv̀m tiqni téwa dvgùng dvbung lún daqà. Wedø angò dvbùshv̀ng bv̀nlì svng vpǿ shvri ngaò we ku shabín koqkv́m pè Gregory shø̀m pè taqkèní ang svng Mainz myuq taq shvra do gvbà vyā svng dvnga yà ngà. Saint Boniface nø angò lvpat lv̀ngdø̀m rvtø̀rì svng Netherland móngdàn taq vl we cáng noq tóng lvng vsvng rì kaq dvbùshv̀ng mòngkà dvshvng we bv̀nlì svng dvzaqshì yà ngì. Weyv́ngø ni AD 754 nǿng taq doqgum wamà taq vl we rvtø̀ ngv̀nshà tiq mvdò taqkèní ang svng shaq nò nø lvpat be yà ngì. Weyv́ngø ang nvng tiqdø vl we lv̀mboqrì shvngbe gø lvpat zíshì yà ngì we í nø ang lvpat shì mvbe rvtø̀ lv́ng yà ngà we kàru bok nø angò shvwi vmat we í rvt dèni høqshaq roqga rò we svng gø yv́ng lúnshìe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.